Sorry. Ya, dara na repo na boko ya. Ya, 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 income. Ya, ke dara. Wah, ini, ini, ngomong nabi lo mu, Bang. Ya, ke dara.